Malinnguaq Markussen Mølgaardip 2017-imi aallakaatitassiaa kalaallit ilisimasassarsiornernut peqataasartut. Kalaallit marluk Jens Edvard aamma Frederik Christiansen 1881-imi Amerikamiut Canadap avannaarsuanut ilisimasassarsiornerannut tamaviaarnaqisumik peqataasut sammillugit itsarnisarsiooq Pauline Knudsen peqatigalugu aallakaatitassiaq. Tassa kalaallit ilisimasassarsiornermut peqataasartut nangillugit massakkut aallakaatitsilerpugut Pauline Knudsenilu, Paali tikilluarit. Qujanaq. Tassa itsarnisarsiooq aamma immikkut oqaluttuarisaanermi ilisimasalik taamaalillugu pisarnitsitut aallakaatitseqatiginiarpara. Ullumikkut sammisassagut kikkunukua? Amerikamiut avannaarsuanut, Canadap avannaarsuanut ilisimasassarsiorlutik angalanerat sammissavarput, tassani kalaallit marluk ilaanikuupput. Taanna ilisimasassarsiorneq taaguuteqarpoq United States Expedition to Lady Franklin Bay, tassa Amerikamiut Lady Franklin Baymut ilisimasassarsiornerat. Tassa una angalaneq, ilisimasassarsiorneq siunertaralugu angalaneruvoq. Tassa Amerikamiut aaqqissuussarisimavaat Issittumi avannaarsuani angalanissaq eqqarsaatigalugu, taanna Lady Franklin Bay sumiittoruna? Tassa Umimmaat Nunaanni kangerluit avannarpasinnerpaat ilaanniippoq. Tassa allorniusoq 81 avannarpasissoq qaangerlugu taama avannarpasissutigisumiippoq. Tassa una ilisimasassarsiorneq nunat tamat akunnerminni isumaqatigiissimagamikku Issittup ukiuanik aallarniinniarlutik. Tassa ullutsinni taanna suli ingerlavoq, Issittup ukioqartarneq. Taava tassunga aallarnernialeramik nunat aqqanillit isumaqatigiissimapput tamarmik Issittumi misissuiffinnik pilersitsiniarlutik. Taamaalilluni misissuiffiit 13-it nunat aqqanillit pilersitaat assigiinngitsuni Issittumi pilersinneqarsimapput. Taavalu una siunertaralugu piffinni assigiinngitsuni Issittumi paasissutissanik silaannaap pissusaanik ilaatigut, tassami nunap qanoq ittuussusaanik misissuinerit ataatsikkoortumik paasissutissanik katersuiviginiarlugit taakkua stationit 13-it pilersinneqarput. Takuat aamma tupaallannaq sunaaffa taamanersuarli Issittup ukiua eqqarsaatigineqartalersimavoq 1881-ikkunnili. Ja. Tassa immaqa aamma tassunga atatillugu siullerpaamik silaannaap allanngorarnera soqutigalugu misissorneqalerpoq. Tassa ullumikkut silaannaap eqqartorneqartupilussuaq taanna silaannaap allanngoriartornera, kissakkiartornera, ima nutaajunngilaq taamanersuarli aamma soqutigineqarsimavoq. Suu, taamaappoq. Taava tassa taanna ilisimasassarsiorneq tassani soqutiginaataa uagut sammisassarput, tassa aamma kalaalersaqarsimammata. Suu, tassa una sammisassarput Amerikamiut misissuinerivaat, Amerikamiut kisimiillutik. Taanna misissuiniarneq aalajangerneqarmat, taava tassa aalajangerneqarsimavoq sakkutooqarfimmik ingerlanneqassasoq. Tassa US Army sakkutooqarnermut qullersaqarfiup taanna misissuineq akisussaaffigivaa. Taamaattumik aamma pisortalersimavaat sakkutuut naalagaanik. Tassa Adolphus Greely, tassunga ilisimasassarsiornermut pisortaasimavoq, taavalu sakkutuusimasunik angutinik 23-nik allanik ikiorteqarsimavoq. Soorunami aamma immikkut ilisimasaqartunik soorlu nakorsamik aamma ilaqarsimapput. Maannalu ilisimasassarsiorneq eqqartugarput pillugu allaaserineqarsimasunit tigulaarissaagut. Juulip 24-ani 1881 umiarsuaq pujortulik Proteus niuertoqarfimmut Upernavimmut taamani avannaani qitiusumik inissisimasumut kisarpoq. Umiarsuarmi ilaasuupput Amerikamiut ilisimatusaatigalugu angalasut sakkutuut naalagaannit Adolphus Washington Greelymit naalagaaffigineqartut. Ilisimasassarsiornerlu atserneqarsimavoq The United States Expedition to Lady Franklin Bay, Greenland. Una ilisimasassarsiorneq pilersaarutitut ingerlanngilaq. Tassa ukiut ataasiinnaassussagaluarluni 81-iminngaanniit 82-imut ingerlanneqartussagaluarluni, tassa ukiup ingerlanerani katersisussaagaluarput paasissutissanik. Kisianni tassa taamatut ingerlanngilaq, marloriarlutik, pingasoriarlutik ukiisariaqarsimapput Issittumi, taavalu aatsaat 84-imi uterlutik. Tassa aamma sakkortuunik misigisaqartarsimapput tassani. Suu. Tupinnaannartunik aammalu takorlooruminaatsorujussuarnik ullutsinni uatsinni. Aap. Taassuma ilisimasassarsiornerup uagut soqutiginaataa uatsinni tassa kalaallinik peqataaffigineqarsimammat. Suu, tassa allatulli ilisimasassarsiornermi Issittumi taamanikkut nalunngilluarneqarpoq iluatsissaguni, pissarsiffiussaguni taava Issittumi angalanermik ilisimasalinnik, misilittagalinnik ilaqartariaqarpoq. Taamaalillunilu immaqa misilittakkat allat tusaamasat, nalunngisat malillugit taava nunatsinni taamatut ilisimasortassanik aallertoqarsimavoq. Tassa umiarsuaq Qeqertarsuarnut 81-imi Sankt Johnsimingaanniit aallarami taava Qeqertarsuarnukarsimavoq, taava Qeqertarsuarni qimmit qamutit Issittumili atortussat assigiinngitsut pisiariortorsimavaat. Tassani niuertoq Avannaata aamma naalagarisimassavaa taamanikkut Sofus Krarup attavigalugu tamakkua pissarsiarineqarsimapput. Taava Sofus Krarupip siunnersuutigisimavaa Upernavimmut qimussersussaminnik ilisimasortassaminnik pissarsiortoqqullugit, tassalu immikkut siunnersuutigisimallugu Kangersuatsiami angutinik, tassami angutinik pissarsiussasoq. Ilimagaara tassa siunnersuutigisimassagaa Niuertup Christiansenip ernera, Frederik Christiansen siunnersuutigisimassagaa. Taava Kangersuatsiamut pimmata taava immaqa Sofus Christiansenip imaluunniit angutaata allamik Kangersuatsiarmiumik aamma toqqaasimassooq. Tassa Jens Edvardsimik taagorpaat taanna kalaaleq aappaa ilaasoq. Tassa taakku marluk ilisimasassarsiornermi kalaalersaapput. Maannalu kalaallit taakku atuakkiami allaaserineqarsimaneri kalaallisuunngortillugit tusalaariartigit. Jens Edvardip tunuliaqutaa ilisimaneqarpallaanngilaq, kisiannilu allanik akusaanani eskimuujusoq oqaatigineqarpoq nuliaqarluni pingasunillu meeraqarluni. Aammalu oqaatigineqarluni Jens Edvardip angutaa qaannamik ajunaarnikuusimasoq. Frederik Christiansen ilisimasaqarfigineqarnerusimavoq, tassami ilaatigut ima allassimasoqarmat: Frederik Christiansenip angutaa Christiansen qallunaajuvoq Kangersuatsiami niuertorusiusoq. Niuertorutsillu illua Kangersuatsiami pingaarnersaavoq. Piginnittua qallunaajuvoq peqqissoq, aalassarissoq, ittanneq, pingaarniakujuttuunngitsorlu. Ukiuni inuuffigisamini 64-ini ukiut 31-t avannarpasissutsimi 70 graderimi najugaqarsimavoq, tassanilu naalagaalluni. Ernini sisamat orsuerniallu tallimat qaqortuni amilinnik kisiisa ilagai. Taamaaqatiminillu aatsaat takusarluni Upernaviliaraangami. Angutip taassuma pitsaasup iluarisimaaqaa allanik qullasinnerusunik naalagaqannginnami. Nulia affarmik qallunaajuvoq, ilaqutariillu kalaallisorluinnaq tassa eskimotut oqalupput taamatullu isikkoqarlutik. Tassa taakkua angutit marluk sunaaffami iluaqutaasussaammata aamma peqataasussatut toqqarsimavaat. Ja, tassa imatorsuaq taamani ileqquusoq naapertorlugu taakkua marluk allaaserineqanngillat, eqqartorneqanngillat kingornatigut ila angalaneq, una immikkut angalaneq aamma nalunaarsorneqarpoq pisimasut naatsorsuutiginngisat peqqutigalugit ilaatigut. Kisianni tassa Frederik Christiansen Kangersuatsiarmiuvoq, ataataa niuertorusiuvoq qallunaaq Kangersuatsiaani niuertorusiusoq kalaallimik nulialik. Tassa nalunngilarput Elisha Kane aamma ilisimasassarsiortoq Issittumi siornatigut taanikuusarput soorlu Suersamut tunngatillugu. Taassuma taanna niuertorusoq Christiansen marloriarlugu pulaarsimavaa. Taava taanna allaaserisaa naapertorlugu tassa Christiansen kalaallisut inuuvoq qallunaajugaluarluni. Nuliaqarpoq affarmik kalaalermik. Tassa Kanep imatut allaaserisimavaa soorlu inuunera, inuunermini pissusaa eqqartussagaanni, sisamaartorutinut agguassagaanni, taava sisamaartorutinngooq pingasut kalaallisut inuuvoq. Tassa naatsorsuutigisariaqarpoq taakku aappariit uia qallunaajugaluarluni nulialu affarmik qallunaajugaluarluni tassa kalaallisut inuusimapput ernertillu kalaallisut perorsarsimassavaat, ilimagilluinnarpara aamma piniartuusimassasoq. Taamaattumik taamatut ilisimasortaanissamut toqqarneqarsimassooq, nuliaqarpoq kisianni naluara meeraqarsimanersoq ilimanarpoq, ilimanarluinnarpoq meeraqarsimassasoq aamma. Taava Jens Edvard suli annikinnerusumik taanna ilisimasaqarfigaarput. Aa, oqaatiginngitsoorpara, Frederik Christiansenip 35 ukioqarluni taamanikkut 1881-imi ilaavoq. Tassa 1846 inunngorsimassaaq. Taavalu Jens Edvard taanna kalaaleq aappaa piniartoq Kangersuatsiarmioq taamanikkut 38 ukioqarpoq 81-imi. Nuliaqarpoq pingasunillu meeraqarpoq taavalu allaqqalluni aamma meeraalluni iliarsunngorsimasoq tassa ataataa meeraagallarmalli toqusimavoq. Aamma ilimanarluinnarpoq Jens Edvardip piniartutut pikkorissuunera peqqutigalugu toqqarneqarsimassasoq. Tassa pingaarutilerujussuarmik taakkua taamaalillutik toqqagaasimasut tassunga ilisimasassarsiornermut sunniuteqarsimapput kingorna. Taava una ilaatigut allaaserineqarsimanera eqqarsaatigalugu ilisimasassarsiornerup siunertarpiaa? Tassa siunertarivaa nunap pissusaanik, silaannaap pissusaanik paasissutissanik katersinissaq. Tassa taamanikkut aamma soorlu paasineqariartuaarami silap allanngorneranut issittoq pingaaruteqartoq, tassani aqutsisut silaannaap allanngorneranut, silaannaallu qanoq innissaanut naliliisinnaanermut pingaaruteqartorujussuaq. Kisianni taanna inuinnarnut politikerinullu immaqa nassuiarnissaa ajornakusoorpoq. Inuit ulluinnarni inuunerminni Amerikami ilaa immaqa soqutiginartutut isiginngilaat. Taamaattumik una neqitarineqarsimavoq immaqa aningaasalernissaanut avannarpasinnerpaaq Amerikamiut angusariaqaraat, inuit avannarpasinnerpaamut tikitaat Amerikamiut tassa taanna tigummisariaqaraat. Avannarpasinnerpaamiissimasutut oqarniarlutik. Ja, taanna oqaatigisinnaanillutik taamanikkut tuluit England avannarpasinnerpaami rekordi tigummigamikku. Taanna qaangerniarlugu taanna neqitarineqarsimavoq. Taamaattumik aamma ilisimasassarsiornerup angusassaattut inissinneqarluni. Taava tassa taakkua arlalialuullutik aallarsimapput. Tassa angutit 24 tassani ilisimasassarsiornermi peqataapput taavalu umiarsuarmik tappavunnaanneqarput Sankt Johnsiminngaanniit 1881-imi. Kisianni tassa taamanikkut ilisimaneqanngilaq, 1881 ukioq immikkoorluinnartuusimavoq, silaannaap pissusaa eqqarsaatigalugu, ukiuni allanni naleqqiullugu, ukioq taanna kiassimavoq, taavalu taanna sullu Umimmaap nunaata nunattalu avannaarsuata akornanniittoq sikoqanngingajaavissimalluni. Taamaattumik ajornartorsiuteqanngivillutik Lady Franklin Baymut pisimapput. Tassalu tassani illuliorsimallutik illu misissuivissaq Fort Conger pilersissimallugu, sanasimallugu, tassa qaammatit immaqa niuneqarnerminngaanniit aggustimi taava immaqa qaammat ingerlanerani tassa taanna illussartik piareersimavaat, taavalu tassa ukiiffissaqalerlutik toqqissisimanartumik. Una avannarpasissusaa soorlu takujuminarsarniarlugu nunap assinga eqqarsaatigalugu, sukutserpiaaniippa soorlu nunatsinni sanilliullugu taanna Fort Conger? Tassa nunarput eqqarsaatigalugu Avanersuaq nalunngilarput, taava Avanersuup avannaani ilaa sermersuarmik akunnilinnik nunaqarpoq, soorlu pingasunut immikkoortunut siullermik qaqqaatsumik taasarunarpaat Avanersuarmiut, Inglefield Land. Taavalu sineriak sermersuaannaavoq, taava nunat tulliat tikinneqartartut tassa Washington Land. Taavalu aamma sermingaatsiaq aamma taassuma avannaaniilluni, taava suli avannaaniippoq Hall Land. Taavalu taassuma akerpiaaniippoq Lady Franklin Bay. Tassa makkua Thule, Qaanaakkut qaangerlugit. Ja, avannarpasinnerujussuuvoq. Ilimagaara qassit kilometerinik oqaatigeqqissaarsinnaanngilara, kisianni immaqa 1000 kilometeri sinnerlugu avannamut. Avanerujussuarmiissimapput. Aa, taamaattutit. Ingasattajaalaarpugut immaqa tassami. Kisianni kilometererpassuupput. Tassa taakkua taamaalillutik oqarnertuut ukioq siulleq silagissiorlutik kiassimammat, sunaaffa aappaaguani sila allanngussamaartoq taamatut? Suu, tassa taanna ukioq siulleq atugarissaarsimapput, aamma taanna tikitartik Lady Franklin Bay piniagassaqarluarpoq, timaatungaa tasersuaqarpoq Lake Hazen. Tamannalu nerisassaqarluni umimmannut, soorlu umimmaqarpoq, umimmannik piniagassaqarpoq, tassa nerisassaminnik amigaateqanngillat aamma taquaqarluarput. Taava taanna ukioq siulleq atorpaat misissuinerminnut, tassa ullut tamaasa paasissutissarpassuit katersorneqarput, ulittarnera, tinittarnera, silaannaap kissassusaa, nillissusaa, suut tamarmik assigiinngitsorpassuit allattorneqarput, soorlu atuarsoraara assigiinngitsut 500 malinnaaffigisat ullormut allattorneqartarput, tassa uninngaarfiunngilaq. Taavalu aamma taanna avannarpasinnerpaamut piniarneq aamma taanna piareersarneqarpoq. Tassa nunatsinnut ikaarlutik, taava nunatsinni avannarpasinnerpaaq killiffissaq anguniarpaat. Tassa Thank God Harbourimi taagorpaat, taanna taakunga siullermik angalapput peqqumaatissanik ilioraallutik atortunillu. Taavalu uteqqillutik, taava uteqqeriarlutik aatsaat tassa taanna avannarpasinnerpaaq anguniarpaat. Taavalu taamatut angalanerni soorunami kalaallit pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Qimussimik taamatut angalasoqarpoq. Jens Edvardsi taavalu Frederik Christianseni tassani pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Aamma eqqaaneqallattaarput taamatut. Assigiinngitsunik aamma ajornartorsiuteqaraangamik angalanerminni taakkua pipallanneratigut ajornartorsiutit qaangertarpaat. Kisianni tassa taanna avannarpasinnerpaaq angunialeramikku Frederik Christiansen kisiat ilagivaat. Frederik Christiansen tappavunga allorniusap 83 avannarpasissutsip 43 minutti 8 sekundi taanna anguneranut tassa avannarpasinnerpaaq taamani killiffigisartik Frederik Christiansen ilagalugu angutit pingasuinnaallutik tassunga killipput. Angalanerit ilaanni kalaallip Jens Edvardip iluaqutaasimanera pillugu ima allaaserisaqarpoq: Sinerissami peqqumaasivinnukaasillutik angalaneranni anorersuarsimavoq. Unnukkiartorneranilu qatsoriartuleriarmat tupeq piiarneqarpoq angerlamullu ingerlanialerlutik. Cape Beechimut 5 kilometerinik ungasissusilimmik sikutamut tupertorput. Ulloq taanna ingerlaarnerat tamaviaarnarsimavoq nuanniillunilu. Grader 38 angullugit ississimavoq avannerlunilu. Unnuup ingerlanerani kalaallip Jens Edvardip ajunngissutsi takutissimavaa. Angalaqataa sakkutooq Lynn peqqiilliulersimavoq suliassatillu naammassinagit singuppuuminut poortuulluni innarsimalluni. Suliassallu tamaasa kalaallip naammassillugit suliarisimavai. Sakkutoorlu singuppuua marluuttarsimagaluarpaat. Taannali napparsimammat itertikkusunnagu angalalluni atortakkani kisiisa atorlugit Jens Edvard sinissimavoq. Naallu unnuakkut 40 qaangerlugit issikkaluartoq issimut akiuulluarsinnaasimanera tupigusuutigineqarpoq. Tassamigooq putugua kisimi annikitsumik qerussimammat. Tassungalu atatillugu nakorsaq Pavy allassimavoq: Angalanermi tassani sakkutooq Lynn ikiorneqarsimaqaaq. Tassanilu Jens Edvardip suliarisimasai naliitsutut oqaatigineqartariaqarput. Kalaallit angalallaqqinnertik pissutigalugu angalanernut mersernarnerusunut ilaginiarneqartarsimapput. Ilagineqarumanerusarsimapput. Taamatut aamma pineqarpoq Frederik Christiansen avannarpasinnerpaamut angalaarnermi kalaalersaasimasoq. Oqaatigineqarporlu taassuma qimmit ingerlatai angalanermi tassani siuttuusimasut. Annertunerusumillu allaaserineqanngikkaluarluni taamaattoq angalanermi tassani avannarpasinnerpaamut apuussinnaasimanermut pingaaruteqarluinnartuusimavoq. Ukua immikkut oqaluttuassartai soorlu nersualaartupilussuullunga, taava ukioq taanna ajunngitsumik oqinnerusumik ingerlassimavoq, kisianni taanna umiarsuaq aallertussaq nillertissimammanuna apuutinngitsoorsimasoq. Tassa aasakkut 1882-imi umiarsuarmik Neptunimik, Neptun Sankt Johnsiminngaanniit avannamut aallartinneqarpoq, aallersussaq. Kisianni tassa taanna Lady Franklin Bay angusinnaanngilaa, sikoqarnermik allatut ajornartumik utertariaqarpoq. Taava tassa ukeeqqittariaqarlutik. Suu, tassa ukeeqqittariaqarput. Taava naatsorsuutigereernikuuaat pilersaarusioramik uunga ilisimasassarsiornermut taamatut pisoqarsinnaasoq. Taamaattumik naammattunik peqqumaatissaqarput. Tassa ukeeqqipput ajornartorsiuteqanngitsumik, aamma soorlu oqaatigereerigaa tappavani Fort Congerip stationeqarfitta eqqaa piniagassaqarluarpoq. Ajornartorsiutitaqanngitsumik ukiipput soorunami pakatsigaluarput, ila avinngarusimasumiipput avannaarsuani avatiminninngaanniit, ilaqutaminninngaanniit, tusagaqarsinnaanngillat, inunnut allanut takusaqanngivipput tappavaniinnerminni. Kisianni tassa timikkut amigaateqanngillat. Tassa pisaqarluartarsimapput aamma. Ilaatigut tassa kisianni inuuniarnerat artornarsiartuaarsimavoq sivitsoriartuaartillugu, ilaa. Tassa immaqa eqqarsaatikkut, ilaa, taakkua atugarisatik immaqa artoriartulersimavaat. Adolphus Greely sakkutuujuvoq, taava sukangasoorujussuuvoq. Tassa naalakkersortarpai sussanersut qanoq, sapinngisamik eqqarsaatai allamut saasarniarlugit assigiinngitsunik sammitittarpai. Tassa taanna ukioq aamma aappassaa anigorpaat ajoratik. Ajoratik. Tassa. Allaaserigaluarpaat kalaalersatik taarsinerani nikallortartut. Aamma soorlu juullip nalaani qalliartornerani angerlarsertutut pisarsimapput tupinnanngitsumik. Suu, tassa ataaseq allaaserivaat ukiut siulleq ataasiarluni Jens Edvard tassa qivikkaluarpoq. Stationi qimallugu pisuinnaq aallaraluarpoq kisianni tassa utertippaat aallugulu. Kisianni tassa taakku eqqaassanngikkaanni taarsinerani tassa ullut 135 taartuinnaasarpoq. Taavalu ukiorisseruttornerani, taavalu aaserisseruttornerani aamma ullut 135 aamma taarsissanani. Tassa aamma pikkunarsimasoq aammami avannarpasissupilussuugami taamaattumik katorlarujussuartarsimavoq. Suu. Taamaalilluni. Tassalu aamma issinnikkaarujussuulluni tassa ukiorissagaangami minus 40 sinnerlugu tassa issittarpoq. Tassa. Anorlilaartuaannangajallunilu. Suialaartuarluni. Assorsuaq misigisaqarsimarpasippoq tassa artorsariartuaarsimapput ukiut taakku kingulleq ingammik. Suu, tassa 1883-imi aasap aappassaani aamma umiarsuaq aallertoq tikinngitsoorpoq. Tassa aamma tassa sikunik peqquteqarluni umiarsuit marluk tassani avannamukartinneqarput. Tassalu umiarsuup aappaa sikunut kigguussaalluni kivivoq. Taavalu umiarsuup aappaa uteqqiinnartariaqarluni aamma appakaanni saperami tappavunga Lady Franklin Bay-mut. Taava tassa aasap aappassaa tikinngitsoormat umiarsuarmik. Umiarsuaq tikinngitsoormat taava Adolf Greely pisortaat aalajangerpoq taava kujammut nammineq ingerlasariaqalerlutik. Angalaqataasa tamanna nuanniigisorujussuuvaat, tujormigisorujussuuvaat, nalunngilaat tassani Lady Franklin Bay-mi ajornartorsiuteqaratik uumasinnaallutik, toqqissisimallutik inuusinnaallutik aaneqarnissammi tungaanut. Kisianni tassa Adolf Greely aalajangiivoq kujammut aallassallutik tassa pingasunik angallateqarput ataaseq motorilik Lady Greely taavalu iputtakkat allat marluk. Tassa taakku pingasut atorlugit kujammut aallarput qimmitik qimaannarlugit. Inuit 24 kujammut tassa aallarput. Tassa ajornartorsiortorujussuullutik qaammatit arlallit kujammut ingerlapput. Tassa nalunnginnamikku kujasinnerusumi Cap Sabinemi qimataqarnikuupput peqqumaatissanik. Taavalu aamma isumaqatigiissutiginikuullugu umiarsuit aallertut apuussinnaanngikkunik tassani aamma ilisissasut peqqumaatissanik. Tassa taanna anguniarsuarpaat qaammatit arlallit ajornartorsioqalutik umiatsiaaqqanik tassa kujammukarput Umimmaat Nunaata sineriaa malillugu. Kisianni aamma tassa umiatsiaarserput aamma allatut ajornartumik sikup qaavanut, sikut tissukartut qaavanut piinnartariaqarlutik taavalu tissukarlutik ingerlasariaqalerlutik ilaatigut tassa aamma mallinik taakkua qaarartittarlutik nungungajattarlutillu allannuuttariaqartarlutik. Kisianni tassa Cap Sabine anguvaat ukiap ingerlanerani taavalu tassunga pigamik ukiiffissaminnik ujaqqanik qarmaallutik tupermik qallerlugu najugassaminnik sanapput. Taakkuat kilometererpaalussuit ingerlareerlutik aamma taanna tikissimavaat tikinniagartik. Ja, 600 kilometeriunnguatsiarput. Tassa. Taavalu tassani paasivaat pisortartik Greely umiartornerluttorujussuusoq, soveposeniminngaanniinngooq tassani angalanermini anillanneq ajungajappoq. Kisianni tassa nunamut peqqikkami taava sapiinnerulerluni taavalu aqutsisuunini tigoqqillugu naalakkersuileqqilluni. Taavalu nerisassatik killilersortariaqalerlugit. Taava nerisassat nungungajalermata taava taakku kalaalersatik aamma iluaqutigalugit paasivaat najugaqarfitsik inissaminnik sanaffigisimasaat piniagassaqanngilaq. Nuna qorsuttaqanngilaq, suna ujaraannersuuvoq, piniagassaqanngilaq, uumasoqanngilaq. Tassa ilungersunarsimassooq aamma tassa misigisaat imaannaanngissimapput. Suu, taava kalaalersat tassa iluaqutigalugit peqqumaatissat ujarpaat. Kisianni tassa pisuinnaq ingerlasariaqaramik qimmitik Fort Congerimut qimannikuugamikkit. Taava taamatut aallerniartillutik ilagisartik atia puigorpara ataaseq qerussorpoq. Allatullu ajornartumik ilaminnut uteqqittariaqarlutik peqqumaatissat tigunagit. Arlaleriarlutik misiliigaluarput tassa peqqumaatissat angunngitsoorpaat taavalu nerisassaat annikilliartorlutik ukiup ingerlanerani taanna qerussornikoq isikkani katappaa, assani katagarpai, perlimooriartorput, peqqiilliulerput ilai sukulupuulerlutik tassa vitamiinit aalajangersimasut pingaartumik C-vitamiin amigaatigilerlugu. Sanngiilliartorput naggataatigullu tassa upernariartornerani toqorartalerput perlerlutik napparsimallutik. Tassa atugarliorsimaqaat aamma kalaallit ataaseq toqusimasoruna. Suu tassa Frederik Christiansen toquvoq april tallimaani. Tassa perlerluni toquvoq. Tassa piniagassaqanngitsorsuarmiillutik taamaalillutik toqoralersimapput. Suu. Atugarliorsimaqaat. Tassa taamaappoq. Allaat ilatik nerisariaqarsimagaannuku aa. Tassa taamatut paasinarpoq. Tassa siullermik toqusortatik ilivertarsimavaat. Najugaqarfimmi eqqaani qattunermut ilivertarsimavaat. Kisianni tassa nukissaarukkiartornertik ilutigalugu tassa nikisinnagit toqusortatik tassa iniminniitiinnartarsimavaat. Taannartaa allaaserineqarpianngilaq kisianni tassa aasakkut angutit arfineq-marluinnanngorsimapput. Tassalu kisianni tassa annanneqarput, umiarsuarmit tikinneqarput. Tassa aasap pingajussaa Lady Greely tassa Adolphus Greelyp nulia assoruunneratigut tassa immaqa imatut ajunaarsimasutut immaqa naatsorsuutigineqarput naluara kisianni tassa Greelyp nuliata uteriisaarneratigut tusagassiuutitigut aamma saqqummiussaqattaarneratigut kingunerivaa tassa umiarsuit marluk avannamukartinneqarput ujarleriartortillugit tassalu taakkua nassaarivaat angutit arfineq-marluk piffissaq kingulleq atorlugu tassa ulloq ataaseq marlulluunniit immaqa utaqqisimaguni aamma taakku toqusimassagaluarput perlerlutik. Umiarsuarmut ikigamik ataaseq tassa ulloq ataaseq marluk ingerlanerani toquvoq tassa nukkaqqissinnaannginnami, nerisinnaajunnaarsimagami. Atugarliorsimaqaat takorlooruminaapput taama ila angalasut taama atugaqarsinnaanerat allaat. Aammali taanna sumiiffigisimasaat asu piniagassaqanngitsorsuaq immaqa tassami soqanngivik nunniffigisimagamik. Suu, Jens Edvardsi takulersimavaa sikoqaavani puiseq taavalu Jens Edvard qajaqarsimagami qajaminik ornissimavaa. Kisianni tassa piniartillugu aamma qajaasimavoq. Sineriamminngaanniit isigisimavaat qajaata aqua qummut sammisoq. Taavalu inuttaa morsuttoq. Tassalu aasinnaanagu, ornissinnaanagu taamaalilluni Jens Edvard aamma april 29-ani 1884 tassa puisinniarluni ajunaarpoq. Tassani tassa annassutigisimavaat, tassa piniartuerullutik annassutigisimavaat sissap ilaasa taakkua uumasut sissami kingunnik aallertarsimapput, kingunnik katersuisarsimapput, kingunnik uagut taasarunarpagut. Raajaasannguit immaqa tinikkaangat saqqummertartut. Tassa taakku uumassutigisimasinnaavaat. Kisianni tassa taakku aallertut assut tupaallassimapput angutit takusatik qanoq isikkoqarneri. Ilisarnanngivipput, ipersuarmi ulikkaarput, nujarsuarmi ulikkaarput, sanngeeqaat, ilai oqalussinnaanngingajapput sanngiingaaramik. Taava tassa umiarsuarmi ikisimavaat, taava pisortaat Adolphus Greely taakkununnga ilaavoq taassuma. Taava umiarsuit inuttaasa aamma ilivikkat ammartiterlugit timai nassarsimavaat, naak Adolf Greely akerliugaluartoq taamaasiortoqarnissaanut, kisianni ukua inuit malugisimagamikku ajortoqartoq. Taavalu ukua sukumiisumik immaqa misissuinissaq eqqarsaatigalugu tassa toqusortatik, toqunikut tamaasa ilanngullugit tassa oqqussimavaat Sankt Johnsimut. Kisianni aamma tassa imaaliorsimapput, Qeqertarsuarmi aamma ikaarsimapput, taavalu Frederik Christiansenip timaa Qeqertarsuarnut niusimavaat. Taavalu Frederik Christiansen taanna kalaalersap aappaa Qeqertarsuarnut iliveqarpoq. Tassani oqaatigivaat aamma taassuma timaa innarlerneqarpallaarsimanngilaq, soorlu niuani taamaallaat amigaateqartoq neqitaanik, kisianni tassa malunnarpoq taakkua toqunngitsut ilaa perleranngitsut kingulliit, assoruussimangaaramik tassa allat ajornartumik ilamik toqunikut timai inuussutigisariaqarsimavaat. Tassa taamatut tassami qujanartumik nassaarineqarsimagamik, aamma taassuma kingorna angalanertik kingumut qiviarlugu allaaseralugulu pisimavaat, aammalu assut maluginiagara unaavoq kalaalersatik nersualaarsimagaanni. Suu, tassa taamaappoq, tassa Greelyp aamma atii eqqaamalanngilakka allat nalunaarusiorput, aamma eqqartuussivimmut nalunaarusiortariaqarsimapput. Pissutigalugu aamma taanna oqaatiginngitsoorpara. Tassani ukioq kingulleq ajornartorsiuleramik Greely malugineqarsimavoq ilartik nerisassanik tilligartartoq. Taamaalilluni Greelyp aalajangersimavoq taanna toqunniarlugu, toqutsinniarlugu, toqutsissimavaa pillarniarlugu, takutinniarlugu ilaannut taamaaliortoqarsinnaanngitsoq, nerisassanik tilligartoqarsinnaanngitsoq pissutsit qanoq ajortigineri eqqarsaatigalugit. Tamakku assigiinngitsut pissutigalugit nalunaarusiortoqarsimavoq assigiinngitsunik, taavalu aamma taakkua ilaa angalaqatimik timaannik inuussuteqarsimanerat aamma taanna eqqarsaatigalugu. Tassani malunnarpoq assigiinngitsunik allaaserinnittunik kalaallit peqataasimasut nersualaarneqarneri, tassa nipaatsuupput-nngooq, suliassatik paarilluarpaat, ilakkuminartuupput. Aamma ilatik Amerikkarmiut qimussernermik ilinniartissimavaat. Tassa assigiinngitsutigut ilaa imminnut salliutinngisaannartutut oqaatigineqarput, aamma tassani perlileramik inuunertik pilliutiginissaat ilamik annaannissaannut ajornartorsiortut tunuarsimaarfigineq ajorpaat. Kisianni qujanartumik pikkorissut issittumi pillaqqissutsitik pissutigalugit taamatut ikiuiniarnerminni inuunertik annaaneq ajorpaat. Aamma soorlu piginnaasaat ilaatigut allaaserineqartarsimapput qanoq iluaqutaatiginersut ilaa. Taamatut piniarnikkut imaluunniit qanoq issusaanut sikup, silap qanoq issusaanut aamma iluaqutaasarsi. Suu, tassami avatangiisiminnut malussarissuupput sillimanissartik, soorlu silaannarmi, pinngortitami angalanermi pilersaallaqqipput avatangiisitik qanoq pissuseqarnerat najoqqutarilluaramikkit. Tassa taamaalilluta taakku kalaallit peqataasimasut aamma imaannaanngitsorsuarmut aappaatalu aamma inuunera ajunaarsimallugu. Suu, tassa puisinniarluni Jens Edvard qajaavoq taavalu Frederik Christiansen perlerluni toquvoq. Aamma tassani allaaserineqarpoq Frederik Christiansenip tassa toqunera imatut tassanngaannartutut malugivaat, immaqa tassa aamma inuttut ila nukittussutsini tassani takutissimavaa qanoq naalliutiginini, perlertiginini malunnartissimanngilaa. Tassa perlerluni toqummat tupaallaatigisimavaat. Tassa taamaalillugit aamma kalaallit taamatut ilisimasassarsiornermi peqataasimanerat aamma tusarfigivarput oqaluttuassartalik. Aamma immaqa pinngitsoorani pissarsiaqarfiusimassooq Amerikkarmiunut. Suu, tassa massakkut taamanikkut soorunami Issittup pissusaa silaannaatalu pissusaa allanngornera paasissutissat katersorneqartut taamanikkut soorunami atorneqarsimassapput. Kisianni ukiorpassuit qaangiuttut massakkut aamma taakkua katersarpassuupput oqqunneqartut silaannaap pissusaanik nalunaarsukkat. Ullutsinni iluaqutaapput silaannaap allanngoriartornera massakkut misissuivigineqarnerani paasissutissat aamma taakku suli atugaapput ullumikkut. Tassa taamanersuarli paasisimasat aamma kingumut qiviarnermi immaqa silaannaap qanoq issusaani, qanoq iliartuaarneranut iluaqutaasimassapput paasissutissat taakku. Suu, tassa ullumimut tikillugu. Paadi, tassa taanna nuna eqqartugarput tikissimasaat ilisimasassarsiorlutik angalallutik. Sunaaffa aamma illit tikinnikuusimavat? Tassa uunga aallakaatitassamut piareersarluta imminut tupigisorujussuanngorpunga. Tassa Fort Conger taanna stationi pilersitaa, taanna ateq ilisarilerakku uanga tassaniinnikuuvunga, eqqarsarpunga, Fort Congerimiinnikuuvunga. Taava kingumut eqqarsarlunga tassa eqqaalerpara inuusuttuaraallunga taamanikkut Air Greenland Grønlandsflyugallarmat ilinniartuunikuugama trafikassistentiunikuullungalu taavalu Dash Seven atulermata arnaqqutut suliffigisarnikuullugit. Tassa angalanitta ilaanni Fort Congeriliarnikuuvugut, tassa taamanikkut Grønlandsfly Amerikkarmiut sakkutooqarfiinut pilersuisarami, peqqumaatissanik atortussanillu assartuisarami. Taamanikkut Fort Congeriliartussamut ilaavunga. Kisianni taamanikkut inuusunnermik immaqa 19, 20 missaani ukioqarlunga soqutigivallaanngilara, imatullu annertunerusumik eqqarsaatiginngilara sumiinnera, nalunngilara Canadamukarluta. Aamma eqqaamavara issittorujussuusoq. Taanna Amerikkarmiut sakkutooqarfigisaat massakkut Fort Congeri, tassani uninngavugut immaqa 1 time, halvanden time assartukkagut usingiarneqarput taavalu orsersorpugut. Tassani uninnganitsinni parkersuaqarpunga timmisartup iluaniillunga qarlippaaqarlunga. Taava timmisartup iluani varmekanonersuaq, slangersuaq tassaniilluni, taamaakkaluartoq qiuliivillunga eqqaamavara. Tassa tassani piareersarnerni assut tupigusuppunga, imminut tupigilerpunga, sunaaffa taavaniissimallunga. Taakkua tassa issittorsuaq aamma soorlu takorlooruminarsiuk taakkua angalasut nillimiusimassaqisut. Tassa annernaqaaq issi. Iluamilluunniit aniffiginngikkaluarlugu sivisunerusumik annernarpoq issinnera. Taakkua tupinnaq aamma illit sunaaffa eqqartortalissavarput. Tassa ullumimut tikillugu taanna stationi atorpoq. Aa. Suu, tassa Amerikkarmiut sakkutooqarfigivaat, avannarpasinnerup tullerivaa. Suli ataatsimik avannarpasinnerusoqarpoq, tassa Alertimik taaguuteqarpoq, avannarpasinnerulaarpoq, kisianni tassa immaqa aamma avannarpasinnerusumut pisoqarsinnaanngilaq tassanngaanniit. Taakkua imaallaat aamma taanna eqqaalaarparput. Taamaalilluta 1881-imiit 84-imut ilisimasassarsiorneq Amerikamiut aaqqissuussimasaat silaannaap pissusaata allanngoriartorneranik aallaaveqartoq imaluunniit tunngaveqartoq aammali Amerikamiut avannarpasinnerpaamut piniarlutik angalasimanerat kalaallit peqataaffigisaat tusarfigivarput. Itsarnisarsiooq Pauline Knudsen, qujanarujussuaq aasiit peqataagavit. Illillu.